要做劳动，要生产就要劳动。不流汗，身体健，生产生产必须要做劳动，要生产就要劳动。Kacala, sangasangasan. Aicu, mavan a tikuza. Za, suciu. Aicu, mana tepuru. Nu izua aicu a namaitucu a tja cinavu, makaya kina mazepezep a pasamazua taicu a tja rarukuzan. Nu kana neka aicu, ika menan kica pila ciukai, ki mena tjuma saka mai ki timun a kipusengsengan. Saka nu izua aicu ki tjen a makaya patagilj taicu a tja sengsengan. Saka ulja mun a kemeljang. Saka izuanga aicu a makakaizuazua, ru patagilj anga itjen taicu a kinacukacu nu sa tiamadju a tja pacengceng. Aicu ki tja pacuni, ki padiadia aicu a iniravan niamadju la maretimalji aicu a tja kakudan ka tiamadju. Ljakua pacun aken ka sauni, matu neka nu, aya, anema zua, tukut, neka nu tukut. Neka nu tukut. Ha? Djavadjavai. Azua pai a maitucu na ivuti kamairariguan. Kana marualakanan i tjami aras. Kana izua kakara. Ljakua izua nu kaka ti cemedas, ku cekel anga sun a tua ta malian nu caucauan, saka neka cazuaya. Saka izua pariu. Tamadang na kasiw a parizu. Tamadang. Saka azua tukut a maitucu, namua a cema peremun a sawala djavadjavai. 親家，不好意思哈。 Neka nu nu tukut, katina makaya mazepezep nu matazua. Saka ru nu capelin azua, aya, tukut. Izua, izua, izua. Namasan tukut aicu. Iya, iya. Pai, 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 mali, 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 mali. Aicu a na tukut. Sinicapel niamadju, za, cemda, si jajasu. 那個是他們缺了一個胸骨肉，所以他們要補償。 肋骨這邊。 Azua kasiw a sini parizu, izuanga. Aicu a mana na tiuma aicu a 一萬塊. Saka ljamun a kemeljang a mapuljat. 那個是鞦韆，因為這邊是頭目的家族，所以他們必須要架設鞦韆，那就沒有架了，就用錢來代替。Paulid angata timun a 親家. Mana pasemalaw taicu a nu kinacukacu, 那個親家。 Nya sai kua panjang aya yung martiban itu si kaki kua sa timun aya pasemalaw tepulai. 好好好。 Ai, sangasangasan. Izua aicu a dedetan. Izua aicu a 'ata, mulimulitan. Sinipazanga. Dedetan ayamen. Izua paran. Izua takit, izua zinaran, izua itaw a kava, sinilindil tai cemedas, izua vecal, izua talivucu. Pai namakakaizuazua linindil ti cemedas, padiadia aicu a namaitucu. Pai izua aicu a takit, izua pariu aya kasauni pai azua lakaraw, izua sa va'u, izua sa saviki, veljevelj, timus, vasa. Namakakaizuazua, izua tinerukus, izua drusa dasip. Drusa dasip ita djapal izua re. Aicu ki nu pacuni kamalia izua i tjaladj a vuvung, aca izua. Ki nu pacuni nu sauni a mareka nia matjaljaljak. Ki padia, ki kemuda aicu a namaitucu a inirava niamadju. Saka pacunu timun a mareka nia matjaljaljak, azua ata pacunu. 現在要檢查聘禮，看有沒有完整。 Kasa kinacukacu nu sa tja pacengceng. Ki padiadia, ki kemuda. 現在在檢查這個琉璃珠是真的還是假的。 Pasaliw na tja kalipucun ni tiamadju. 如果發現是假的，就要退婚。 Ako pare sa tja maru wa tja silikana, matu 現在男方很緊張哦。是真的還是假的？請公布，頭目。真的嗎？真的呀。 真的假的？ 他說真的啦，真的啦。 假的你要講啊。 Au, nakuya, nakuya, timun a mareka nia matjaljaljak. 他們要你們點頭，我也要，一定要，我也要。 哎呀，講話。 Anua ya sekamaya? 哦，你說聘金啊，20萬啊，聘金。 沒有看到呀，沒有看到呀，在哪裡？在那個普拉達，在那個哦。我說 LV 嗎？還是什麼牌子？20萬出現了。 好，可以。要站起來呀。 已經站了啦，已經站了。 來點一下，這邊點鈔機，點鈔機。 哎，再少兩張嘛。 大家平安，好，我們非常高興哦。哎呦，這個 哎，要照相呢。 頭目跟平民這樣子，有說有笑，這個到哪裡找啊？ 剛才有拍到嗎？給聘禮的時候？沒有，沒有。 要照啊，要照。 沒有，沒有。 沒有拍到嗎？姐姐還回去，沒有拍到呀，沒有拍到嗎？這邊都沒有拍到，要到前面來啊，要到前面，要到前面。 來，來，來，來，很多東西啊。那個，請姐姐。 來，檢查是不是假？ 抽出來，抽出來。 現在很多那個假的呢，這樣不要看呢。 等一下，看是不是中央鑄幣廠造的。 哎呦，好像假的，我看看。今天都點好了，真的是假 的，不是假的。 好，爸爸10萬，媽媽10萬。好，爸爸10萬。 可以嗎？有拍嗎？有沒有？準備好了沒有？ 有。慢點，慢點。我再給各位啊。 好，注意那個包包，注意那個包包。 對，所有的東西你們男方全部，那個家長們，慢點。好多啊，好多。喂，下一個。舞蹈，舞蹈。 Timadju a uri patjara kati. 要講呢。Ini ada patjara, patjara. 一起來，一起來，一起來。 坐下，坐下。坐下，坐下，微笑，微笑。 Azua 佩刀。 好，放下，放下，放下，放下。 佩刀。 那個不是你們拿，是大姐拿。 那不是，有，有。 老師，老師，老師， 這個，這個，這個。 那個不要了，不要了，姐夫。 新娘呢？新娘呢？ 新娘呢？新娘呢？ 小三了，新娘，喂喂，喂。 好，新娘出場哦，都給了。 我們還想把新娘趕快出來。 Azua kava, azua kava. Azua kava, azua kava 後面。 那個新娘。 Pai. I tua mun a mareka kakakaka sunda su tjala imaimangan su nu pacunatan tanu a nu papukidan uri. Namaya ta su sisikia ta su nanguaqan. Aicu mana na cakar, sematjai sunciu. 這是部落勇士的。 Aicu niamen a na ciukai, ingaicu. 調解委員會的。 Ingaicu, ku pasalan tjekina ledam, kita wali tjekami lalikuan.